Châu ca ễ yỗn prah ntah yỗn krơi. Châu tum tễ nâi kenia nya chet lau roh poh tua. Tễ dống nâi muang án pe pi án kơi. Nah táq di rua chu tam muh blok pái nâng ỡt ang brang tanga nâng. Chet ku dống chlok ko ku leh án. Di bong pechok nâng. Chet lau roh poh tua tễ dống ko kơi. Án na ễ yỗn prah ntah yỗn krơi chu nya ki châu kot koi hu chernam. Yua kukuh. Nong song chu đang mah yiang gao gao. Yuat chu thô ruan án nè, chu chi lạ tại na chu đi chi lạ táq tô án thư tâng cung kẹ yuat ao chu pơ noh đọc cái tư. Án ya yỗn kơ kuai hôi chi lâm chu nhang ki học hành là yỗn ngại bảy lăng tâng hер. Yuan táq ria chi tu thư nhang ki. Kat tra pi bai thao châu ku đo. Nâi táq di rua ang kek bo hái kong chon lah. Nâi la chong. Chon bữn lah, lah bữn. Chong án pli na ra là tung jap nứng dống sũ. Ku plo chu chu po. Án nứng chu ya ba pi án. Pla ba ti. Kek bo hái chon hái kong. Ti ki nu tai ta do. Pek cha to hin. Pek cha to hin. Ka kai kơ ku lak kơ sên sên kơ tu tŭk. Kai ma. Ku đa yat án, khe lak án. Mai tai, khe mai tai án, ma, ai ma ka kiu tu muông, mai ki nua ta jơ ka tai. Ka ưn yat án, yat án tek, án khe yat ưn yeng. Pla bao tih, pla na ai tŭk. Yiang tễ dống na, ma luông. Nga luông ma put mat ap thong dong tah riang ang thong. Nia dah cha tễ chua ya pua pi dống châu tễ pun châu chua nia ki nâi la chiat tễ dal tễ dống ku. Ma ku hái ma táq chok. Chok ma ke la hái te. Luông yuk put put na táq. Ai táq di rua tia chua. Luông yal chal chup. Pak pak dong lai ma lai nya sap. Ba ya án táq. Ku chua ong na kan lang. Ya táq di rua ma lah te ma. Mơ pa ban pai ti rua la ke. Nâi chen eng toh yo eng. Ke nau nya nau saap nya táq riang tenang, mơ te nang hái tu. Anai ke mơ riang tenang. Dau ko roh ko kua tu ai chiat ko án ko lo jua. Pa tễ doh nya rap mua siau. Nana ko ro yiang dống yiang sũ yiang. Nia jam nguaiq. Nia jam pertah. Jap nâi doh. Chong chơ lang mơ nă ma nya kumu nya kenia nya chua na nya. Châu dam cham tuôm tễ châu khu nya chua nya ki chua chmu i ti ni châu. Ôi pi he beng peng amat chap chua ki tepah ye liêng ni chua plan ngan nguan. Nâi la ko chong chong ni chiat tễ dal tễ dống ku án. Sa ki yỗn prah ban tia reh prah tia tiang. Yă kukuh. Napa châu chong mah chu mah chu chang wang kar tễ nâi yiang kutễq yiang rui lai mut cha mut nguaiq tễ yỗn ban chuan châu ku kư. Te pa ai nâng te ku proh kan lu nyua chuan. Yỗn chọi yỗn lọt nâng án. Chop lo chop o cha mut choi ỡt proh cha mut nâng. Mà chôn cái án mà làm chuối cái, cho con chôn thì bơ luông cái án, con thì mong bố. Lô chô pô chô nya ki. Yă. Yă, cha ku nă prăk đai tua, prong tu pơchan tu pơk yang. Ma păk tễ nă pa nă chô. Te, chua, hek chua, cha ka ha chua, pok chua nya ki cha chua. Chua pok tok nan nya ki. Aduh, hal. Rek dang te chô chua. Lo, chua nâi. Yăp, tâu. Chô lang mơnep la cha tek lek sia. Yỗn ỡt ang brang tơnga tơm muh bloh pái nâng nhâm chin khâu ngơ lăm klâu mur ơi. Chô tơ bek ngai tơ tô, nâi pơdrong hơi leh nâng. Châu ku ta kư, châu la bar pái lám ma táq pơdrong. Ngai bu bok tô meng lơ chiet, đo. Yỗn ỡt ang brang tơnga tơ nâng cha. Răng pŭ pơlô̆ chông pơ kiêng ken chah chah ken tin. Tơ kơ nĕ tơ kơ jông lơ ñu cha ñu mut tơ na cha yua cha nhoi chŭp chưt. Chưt kơ dống ku án kơ đo kơ đung. Na kông kơ teng reng kơ châu. Ma thôt ma chen ma yoh ma đŭ. Kông án ma chưt ma tin. Yua cha kơ hái lu en nư lơ keh nư tơ đôh hăp hăp hŏ hŏ. Băt nư kơ yỗn băt nư kơ yỗn kơ đun nư choi lau nư rai. Yua. Tơ teh.